Qo xnaq'tzan ti'j kyb'i b'ech toj qyol. Xtun. Xtun. B'a'nil ka'yin xtun b'ech at twitz ja. Saq b'ech. Saq b'ech. Atzan saq b'ech tb'echil qtanam. Chunix b'ech. Chunix b'ech. In toqin nana chunix b'ech. Tz'ilik. Tz'ilik. Nk'ayin xjal ti'j tz'ilik b'ech. Tqan eky' b'ech. Tqan eky' b'ech. At nim tqan eky' b'ech twitz ja. Maqsu'n. Maqsu'n. Ma tzqij maqsu'n b'ech tu'n q'ij. Slik' b'ech. Slik' b'ech. Matij tqan slik' b'ech. Lox b'ech. Lox b'ech. Ka'yinxix lox b'ech. Klan b'ech. Klan b'ech. Ma tzaj tloq'o'n nan klan b'ech. Tal twi' eky'. Tal twi' eky'. Nchi loq'on xjal tal twi' eky' b'ech. Chiky' b'ech. Chiky' b'ech. Ate' no'x toj chiky' b'ech. Sotz' b'ech. Sotz' b'ech. Ma kyim sotz' b'ech tu'n q'ij. Mich. Mich. Ati nim tqan mich b'ech twitz tja nan Ixmukane. Sloj b'ech. Sloj b'ech. Ka'yinxix sloj b'ech ati twitz tja tat B'alam. Chjonte kyeya ma chi ka'yina ti'j xnaq'tzb'il ti'j kyb'i b'ech toj qyol Mam.